Jak Remùs sã mòdlił w kòscele òlëwsczim za dësze ksążąt kaszëbsczich, jak szedł na zôchód przez Żarnowsczé Jezoro. Tegò rokù jô sã ju nie dôł w swiat. Z Trąbą, czej òn sã wrócył ze Zôbòrów, miôł jem rozmòwã taką. Remùs, rzekł òn, kò to równak bëło procëm szëkù, żes të ùcekł bez òddzãkòwaniô. Wiém, rzekł jem. Czemù të sã tedë tak brzëdkò pòstąpił? Tegò jô cë pòwiedzec ni mògã. Trąba krącył głową. Panna Klema sã za tobą téż wiãcy nie pitała, le ùdôwała, jakbë nigdë nic. Ale jô widzôł, że chòdzy z mëslama. Jô cebie jednak, drëchù, wiedno znôł za statecznégò człowieka, ale czasã sobie ùwôżóm, że krew nie je maslónka. Piãknô òna je, ta panna Klema, jak jutrzenka. Jô so i dzywno mëslôł: mòże të zabéł, że të z biédnégò stanu, a òna pańskô córka? Nie bój sã, Trąbò. Jô ò tim nie zabéł, a twòje mëslë jidą zbłądzoną drogą. No tej jô nie chcã wiãcy wiedzec. A rzekã cë co jinszégò. Pòj ze mną w swiat. Żniwa latosé bëłë dobré. Gbùrzë mają pieniãdzy jak lodu. Zrobisz dobri hańdel, a jô naceszã sebie i drëdżich mùzyką. Pùdzesz ten rôz sóm, rzekł jem, jô òstónã, bë òdrobic arãd za mòjã jizdebkã ù szkólnégò. Tak Trąba wzął sã i szedł. Kòle Gòdów kanął Trąba zôs. Remùs, pòjma ze szopką. Jô latos z tobą jic ni mògã. Czemù nié? Bò òstónã doma. Trąba na to chwilã na mie wzérôł, tej pòwiedzôł: Tobie mô białka zadóné. A czej jô nick nie òdrzekł, Trąba cygnął swòjã gôdkã. Pòkąd człowiekòwi młodô krew w żëłach wreje, to na te białkòwsczé czarë nie wié sobie żódny radë, le sedzy, dukwi i patrzi w gwiôzdë. Jinszi znôw smarëje chòlawë i czesze grzëwã, żebë sã widzec ti jistny. Jak jô w mankòlejach miłosnëch chòdzył, tom pół kwatérk pôchnący wòdë z aptéczi sobie na głowã wëlôł. I tej szedł grac pòd òkna dzéwczãca, chtërno sã dzysô nazéwô Trąbiną. Jaczi jô béł głupi! Le jedno jô przëznac mùszã. Nigdë przed tim ani pò temù mòje skrzëpczi mie tak nie grałë jak w nen czas. Cëż z tegò, czej jô to granié òdkùpił dłudżima latama wòjnë domôcy. Dlôtegò jô jem ùdbë, że cebie za szkòda, Remùs. A żelë sobie sóm radë nie wiész, to jô znajã białkã, stôrą Szulestkã w Górkach, chtërna taczé mankòleje òdczarzëc ùmie. Ale jô òdrzekł: Dôj mie pòkù tim głëpstwóm. Jak to? zawòłôł so Trąba. Czej jô widzã, że mój nôlepszi drëch tonie, to jô gò ni móm wëcëgac? Wierzisz czë nie wierzisz, ale na Szulestka wiãcy ùmie niż jinszi lëdze, a nawetk niż doktorzë z miasta. Widzôł jem sóm, jak dzéwczã so òd ni lubiczka niosło dlô chłopôka, chtëren na niã ni mógł zgarac, a ju pò sztërzech tidzeniach bëła òna jegò białką. Na òdléw òna Jaśka z Knieji òdczarzëła, chtëren miôł zadóné. Le że to w tim przëpôdkù kąsk bòli, bò sedzec mùszisz na grôpkù z żôlącyma wãglama, a òna ce zélama òbkôdzô, pòkąd sã nie zerwiesz z grôpka z wiôldżim krzikã. Rzekła mie, że ten krzik to je to amen całi ceremónii, a bez niegò nic, le sadnąc mùszisz jesz rôz, bò kùracjô bë ni miała skùtkù. Remùs, pòwiém cë, żebëm jô w nen czas, jak sobie na łeb wëlôł nen pół kwatérk pôchnący wòdë, miôł ten rozëm co dzys, to béłbëm zãbë scësnął, sedzôł na Szulestczënym grôpkù, jażbëm młodé wësedzôł. Ale cebie òbroniã. Pòchôdôj, pùdzemë do Szulestczi. Trąbò, rzekł jem na to, pòdług mòji ùdbë dëszą lëdzką rządzą taczé mòce, chtërnym ani grôpk, ani zéla białczi Szulestczi radë nie dadzą. Widzã, że jes të mie żëczny, ale to wszëtkò próżnô gôdka. Jidz le sóm latos ze szopką. Swiat sã òb ten czas nie zapadnie. A jô przechòdzył cãższé terminë. Tak Trąba szedł. Próżno òn téż pò Gòdach, jak wiesoła sã zaczinają, namôwiôł mie ze sobą. Mùszôł jic sóm. A jô òstôł w mòji jizdebce ù szkólnégò i zdrzôł, jak naprocëm we dwòrze ceniô mòji królewiónczi z młodégò pòrénkù mòjich lat jawiła sã i znikała. Bladła terô ta ceniô w mòjich òczach, a za nią, pełnô krëwi i teskny piãknoscë, pòwstôwała łowczónka z brzegów Wdzydzczégò jezora. Òb zëmã całą trôpiło to mie. Ale skòrno na strëmiannym sniedżi spłënãłë, a zemia òbeschła, wzął jem chwacëdła mòji karë i karowôł w swiat. Jak nôdali bãdzesz nëkôł, Remùs. Tak rzekł jem do swòji dëszë. Cobë ce òmóna nie òsamãtała, jak no za młodëch lat na zómkòwiskù w lese. Gnało mie z lądu kù mòrzu. Sóm nie wiém dlôczegò. Pierszé miasto, gdzem sã zatrzimôł, béł Gduńsk. Schòdzą sã tam przez dużą wòdã òkrãtama lëdze ze wszëtczich strón swiata. A kòżdi z nich mô głowã pełną swòjim hańdlã. Dlôtegò mie sã nie dzëwilë, tak jak Trąba mie strasził. Bò pòwiôdôł òn mie w Lëpnie, że kòżdégò, chto pierszi rôz przińdze do Gduńska, zaprowadzą na rôtësz, gdze mùszi Krësztofa kùsznąc. Òde mie nicht taczi ceremónii nie żądôł, chòc jem przekarowôł przez Zeloną Brómã, Dłudżim Rënkã, jaż do Wësoczi Brómë. Na tëch ùlëcach nie widzôł jô nikògò òbleczonégò jak jô, w mòdri wãps feliszowi i mùcã z czôrnym barankã. Alem za to ùzdrzôł całé mãdle Żëdów w dłudżich ferezjach i z taką ùrodą, jakbë przed półgòdzëną Pana Jezësa ùkrziżowelë. Króm nich pôdł mie w òczë pòstawiony za żelôzną kratą nadżi bóżk pògańsczi, tczony bòdôj przez gduńszczón jak swiãti. Ale jô rozmiôł, że òni gò sobie z bùchë pòstawilë, bò ten bóżk mô znaczëc jich władzã na mòrzu, a ne òsce w jegò rãkù władzã nad rëbim swiatã. Kò procëm gòłégò bóżka i pejsatëch Żëdów ni miôł jem sã co wstëdzëc, òbzérôł jem z wiôlgą cekawòscą te wësoczé mùrë i wieże, ò chtërnëch mie cëda òpòwiôdôł ksądz Paweł na Glónkù. Wkół sebie czuł jem cëzą mòwã, jakbë to nie bëła stolëca Kaszub, le jaczé cëzé miasto. Ale czedëm zakarowôł wedle Mòtławë na Rëbi Rënk, tej jô ùzdrzôł swòjich i jich gôdkã rozmiôł. Tam przë bùlwarkù stojałë szkùtë z brunyma żôglama, chtërne wiozłë rëbë z Hélu i ze sztrądu. A na targù kaszëbsczim widzôł jem bracy z lądu. Zrobiło mie sã cepło kòl serca òd redoscë, że w tim miesce, założonym przez naszich ksążąt kaszëbsczich, mòwa nasza jesz do nôdżi nie wëmarła. Rôd béłbëm z nima pògôdôł, ale Trąbë nie bëło, a gôdkã mòjã chtëż bë jã béł rozmiôł? Z pierszim parmieniã słuńca karowôł jem z Gduńska do Òliwë. Tam w dnie targòwi ju naszich pełno. Ale jô sã nigdze nie zabawił, le szedł na mszą swiãtą do kòscoła klôsztornégò. Bò òb czas naszi niewòli na Glónkù ksądz Paweł mie pòwiedzôł, a przed tim na pùstkòwi niebòszczëk pón Józef nakôzôł: do Òliwë kòżdi Kaszëba, chòc le rôz jeden w żëcu, òdbëc pòwinien pielgrzimkã, bë sã pòmòdlëc na grobach ksążąt kaszëbsczich. Jich mieczowi, dzyrskòscë i rozëmòwi, procëm różnym panóm, chtërny nama rządzëlë, zawdzãczómë, że jesmë do dzysô dnia zatrzimelë wiarã, òbëczôj i mòwã òjców naszich. Jak sã lëdze pò mszë swiãti rozeszlë, pòstąpił jem do wiôldżégò wôłtôrza. Tam stojôł wiôldżi marmùrowi kam, na czôrno łiszczący, ze złocastim nôdpisã: Monumentum ducum Pomoranorum fundatorum huius domus. Znaczi to pò naszémù: pòmnik ksążąt pòmòrsczich, założëceli tegò domù. Kam ten marmùrowi miôł sztôłt trëmë, a jô przë nim ùklãkł, bë za dësze tëch wiôldżich ksążąt zmówic pôcérz. Ale czej jem wezdrzôł w górã i ùzdrzôł patrzącé na mie jich wiôldżé pòstacëje w płôszczach królewsczich i w łiszczącëch pancerzach, patrzącëch na mie biédnégò, sërotnégò Remùsa, tej mùszôł jem przëłożëc głowã na ten zëmny, czôrny, pòmnikòwi kam, żebë nie zemglec. Taczi żôl mie scësnął serce. A mëslë mie òblôtałë głowã na sztôłt skórców, co w jesenny dzéń òblôtają stôrą jarzãbinã w pòlu. Gdzeż sã pòdzałë gromadë ricerzi, panów i lëdu, chtërnym ti naszi ksążãta przëwòdzëlë? Gdzeż sã pòdzelë mòżny òpatowie bògatëch klôsztorów? Chtëż to zgasył pamiãc i kôzôł ùmrzec piesni jich wiôldżich dzejów? Le bladé sztôłtë, cëchò jidącé za kómpanią w lese mirochòwsczim, dzywnô jak zôgôdka stôrô Julka spòd Garecznicë. Nieznóny pón, chtëren ze spichù zómkòwiska w lese zdrzôł na pògrzebòwi kòndukt pana Józwa i pòd òliwską brómą zadôł mie pitanié: wôrto czë nie wôrto? A kù reszce jô, biédny Remùs ze skażoną gôdką. Tëli nóm zbiegło z dôwny chwałë. Z wiôldżim zadzëwòwanim zdrzôł na mie stôri z biôłą głową kòscelny, a jesz wiãkszé zrobił na mie òczë, czedëm za nim zaszedł do zakristie i rzekł: Chcôłbëm dac na òfiarã mszë swiãti za dësze tu pòchòwónëch ksążąt kaszëbsczich, Subisławów, Sambòrów, Swiãtopôłków i Mestwinów. Nie rozmiôł òd razu kòscelny mòji gôdczi, ale jô wëjął papiór z czeszeni i mù mòje żądanié napisôł. Òn przeczëtôł, pòdniósł na mie òczë i rzekł: Brace, móm ju lat 80 na plecach, a krótkò pół 100 lat służã tu przë tim kòscele, ale w tëli latach mie sã jesz nie zdarzëło, żebë pón czë biédny zamówił mszã swiãtą na taką intencjã. A të, biédny, jak widzã, chcesz na taką òfiarã dac? I zapłakôł, i òbjął mie rãkama za szëjã. A ni mógł sã żódną miarą ùspòkòjic. A jak sã do wòlë wëpłakôł, tej sã pitôł: Skąd të, brace, żes sobie przëbôcził grobë ksążąt naszich? Młodi jesz jes. Rzeczë mie, czë wiãcy w twòjich stronach chroni Bóg taczich, co ò tëch grobach pamiãtają? Bò tu wszëtcë, króm mie jednégò, ò nich ju zabôczëlë. I to cë jesz rzekã. Niedługò, a ten marmùrowi kam sprzed wiôldżégò wôłtôrza precz bãdze wzãti i gdze w nórce pòstawiony, żebë nikòmù nie przëbôcziwôł naszich kaszëbsczich ksążąt. Bò mie rzekł rôz nasz ksądz: Wa, Kaszëbi, jesta jak reszta dzywnëch, stôrodôwnëch zwierząt, wëmiérającëch na òczach naszich. Smierc wóm je pisónô, ale pòkąd wa jesz òddichôta, dobic waju bëłobë procëm szëkù. Dzywno cë jemù bãdze, jak jô z tobą zańdã z taką òfiarą. Ksądz mie sã przezérôł z cekawòscą òd stopë do głowë, czej kòscelny ze mną do niegò zaszedł, ale nie rzekł nick, le dzéń namienił, a jô pòchwôlił Bòga i szedł. Òdtąd szedł jem brzegã mòrza pò wsach rëbacczich. Szum dun mòrsczich mie spiéwôł: Dali, Remùs, dali. Na zbërkach kãp kwitnącëch jôrk dużima plachcama, jak widã złotim, wëswiécôł mie drogã, jakbë rzec chcôł: Pòchadôj, Remùs, z Bògã. W Pùckù sedzôł jem czile dni i pòzérôł na jasné wòdë Môłégò Mòrza. Jaż òd Hélu dunął wiater kù lądowi i mie zaspiéwôł: Dali, Remùs, dali. Jô słëchôł na ten zéw i sã pùscył kù zôchòdowi słuńca na Darżlëbską Pùstą. Nie rechòwôł jem ani dni, ani nocy. Cepłô pògòda pòzwôlała mie sëpiac pòd drzewama i chrustã, tak w lese, jak i w pòlu. Towaru jô wiele na karze nie wòzył, bò jem gò wëzbéł òb drogã, a nawrócëc nazôd pò nowi ni miôł jem chãcë, bò z daleczégò grobù w Lëpnie dobiégôł mie zéw. Pùdzesz tedë i òdwiedzysz òstatné grańce, gdze mówią naszą gôdką. Czej mie pòrene bùdzył zyb òd zëmnicë, chtërna wstôjała z pòla przed wschòdã słuńca, tej mgła w sztôłtach łëkùsk bladëch biegała wedle mie kù zôchòdowi, jakbë mie pòrwac ze sobą chcała, a jô rozmiôł, że to znaczi: Dali, Remùs, dali. Drogã wëbrôł sobie na Żarnówc, gdze stoji klôsztór, chwalny w dzejach kaszëbsczich. Miało sã pòd wieczór, jak jô pòd Òdargòwã naszedł na wiôldżi kamiéń, chtëren, jak jem sã pózni dowiedzôł, zowią Stojcã. Tam, pòd tim kamieniã, jô òdpòcziwôł i przemëszlôł. Przed nocą dińdzesz, Remùs, do Żarnówca. Tam cë drogã zagrodzy wiôldżé jezoro. Za nim, jak mie ksądz Paweł pòwiôdôł, kù zôchòdowi ju mieszkają naszi, ale jich wse i chatë są le wëspama w niemiecczim mòrzu. Tak jô so ùdbôł, że pùdã. Tej jem so wzął do jedzeniô, jaż tu cos na mie wësënãło zeza krza. Wąsati, brodati, a na plecach miało wòrëszk, z chtërnégò górą remienia wëzérałë kùńc skrzëpic i szeroczé gardło łiszczący trąbë. „A, terô cebie móm!” krziknął włôscëcel wąsów, brodë i wòrëszka z nôrzãdzama mùzycznyma. „To të jaż pò ten wiôldżi kam ùcekł òd wiérnégò drëcha, chtëren ce szëkac mùszi jak złi pieniądz. Òd krziżowëch dni jaż do swiãtégò Jana wanożã jô pò Pùcczi Kãpie i pò wejrowsczich bòrach i we wszëtczich rëbacczich i gbùrsczich wsach pitóm, czë tu nie przechòdzył taczi dłudżi jak litaniô chłop we feliszowim wãpsu i mùcą barankòwą na głowie, wiozący karã przed sobą. Do Pùcka jô tim spòsobã wëszlachòwôł kòłowôże twòji karë. Alem w Darżlëbsczi Pùsti stracył wiater. Tak jô so ùwôżił, że pùdzesz w stronã Żarnowsczégò klôsztoru. I jem zgôdł. A terô jô ce móm. I pòza te wòdë dali nie pùszczã, bò tam króm Wierzchùcëna kùńczą sã katolëcczé stronë. Na Pòmòrsce to ju sami jinowiércë.” Srodze jem sã ùceszył Trąbie, bò òn sã mógł przënômni z lëdzama dogadac, a mie nigdze nie rozmielë, chòc jô jich gôdczi béł wiadomi. Króm tegò Trąba znôł dobrze niemiecką mòwã. Rzekł jem tedë do niegò: Bóg ce sprowadzył, Trąbò. Ale bôczë. Pòkąd ùczëjã pò wsach naszą kaszëbską mòwã, to pùdã dali, żebë sã doznac, jak dalek sygają dzysôdnia grańce naszégò lëdu. Cëż ce z tegò, òdrzekł Trąba, cziwającë głową. Tam za jezorã ce różańców i ksążków kùpiac nie bãdą. Bò chòc gdze rôz mówią nają gôdką, to wiarã mają Môrcëna Lëtra i Òjca Swiãtégò nie ùznôwają. Ale jô rzekł: Pił jem wòdã ze zdrojów Łebë w Mirochòwsczim Lese, a ksądz Paweł na Glónkù mie pòwiedzôł, że przë ji ùscu mieszkają naszi bracô. Tak Trąba chwilã przemëslôł, a kùreszce rzekł: Remùs, czej jes sobie ju tak ùdbôł, to pùdã z tobą. Ale mie sã nick dobrégò nie mëkcy. Pamiãtôj, że cekawòsc to pierszi stopiéń do piekła. A tam na zôchód òd jezora mieszkają sami Niemcë. Nôsnadni sã tam do sôdzë dostóniesz, a jô z tobą. Co bës të tam beze mie zrobił? Tam të sã nawetk ò kawałk chleba nie dogôdôsz. I nalezlëbë jednégò rena Remùsa na pòlu ze zãbama do górë, ùsmierconégò głodã, a zeszedłbës ze swiata bez rozgrzeszeniô, bò ksãdza tam ni ma. Nie chcã miec twòjégò pòtãpieniô na dëszë. I pùdã z tobą. Pôrã piesónków ò Wilhelmie jô jesz grac pòtrafiã, a tańcowac za nótą mòjich skrzëpic òni gwësno ùmieją. Bò nodżi jich òstałë kaszëbsczé, chòc gôdkã i wiarã wëzbëlë. Z Lëpkòwa naju rëbôcë przewiozlë na drëgą stronã. We Wierzchùcënie czëlë jesmë sã jak doma, ale dali na zôchód górowała gôdka niemieckô. Nicht tu ju mòjich ksążk nie kùpił, le nitczi, guzë i jigłë brałë gòspòdënie. Pòmału kanãłë żniwa. A Trąba nierôz na klepiskù griwôł parobkóm i dzéwczãtóm do tuńca, pòkąd jô spôł na słomie. Wiele tu dużich dóber, na chtërnëch sedzą mòżny panowie. Miona jich jesz sã słëchałë baro pò naszémù, ale serca jich ju pòszłë na niemiecką. Tak më doszlë jaż krótkò Sôrbsczégò Jezora.